Mba tungwa, Osondaha, mission accomplished, kutja avihe mbi tu yerenga okuyanda kosikore, okuza ndi twa utire pamwe, osho tjombangane. Oh, now the best way to describe this wedding party is love. Pari orusuvero, kape ya kaandu tja tjo. Tja vetekewe. Ovandu avehe mbe ere, va zire kokure, va vazewe nawa, ya kuka nawa. So, ovandu va ovihete, va kutjika mitjutjiso, maji shata, but in the meantime, still, amatu i tjo, mena rokutja ku nondjova tjimuna honeymoon, poo something like that. And shout out, shout out omundu auhe ngwa pull up. Papa, eko nduzuzu, okuzambo mu tare ovi mbya kaondjire pomukandi. Shot by shot, kangane, kangane. Nu eṱe mba vi nyoko nao. Nee. Tjima shit. Tjima shit. Eh. Undjamba iri kayani na mwisa muntu. Ai. Na ye ve kazuvasane, ve kaungure kumwe. Mena kutja u tjiwa kutja onganda nu, mukandi me mu assist, katjo. So, okutja ovandu pa ve okukondja kongo, okutja omukandi u hare. Esa rimba noho, nu re ha mwa so kutja vi, ma mu tika mu tware ingwi, tja kotoka, a hukura ombanda yokurara, a rangavara motenga, ongwaye noho, epura ri so okupura kutja ongwaye, kutja orukupo still orukaro karama. Ve katjindasane. Ii yo. Tara vi nai pa kupasana okuranga pi nosera kavaa. Pa kupasana mo 80. 40 something. 45, 42. 47. Ingee ku indo twa kupasana mo 83. Okutja nai tu nozombura 43, katjo? Motjo wandje wa ya vya tu plus nga, tji twa plus ndo, ndenidaria potarusha, ka ri 51. Tjike? 43 plus 8, ingapi? 51. Okutja ami noserekaze yandje twa hupa pamwe oure wozombura 51. Me ende rovengi kwene tjivamba. Atuhe uye. Ya, onge ami, indino 21. Pendje na ngiri. Okutja 21. Manga munene. So, basi okuwanisira ondjambo omurumendu raye. Okuningira. Awa, otjo okuyanga otjanda tjo na mara. Okuhama. Tja zu mbe tja, tji ku nomurumendu ku tji mwa eta mba nai mwa so kutja wa tjiti vi, wa rangavara. Tji ma ngo kurinana, a? Undje, kamu tji puratene mbae. Zavi okuyenena kunyanda. Basi omurumendu omuangu wandje, me mu tjiwa nao. Basi omurumendu omuangu wandje ku mu tate, nu mo tate tja, okutja tji mwa eta mba, nai mwa so kutja vi, tja i mba ire konganda, wa kotoka, mwa so okuhukura ombanda nda official, a rangavara motenga. Wa rangavara motenga, nu ma ku i okutja vi, noho orukupo ru haame. Ovanatje vandje, orukupo ru haame. Nda nai ndino ndi ku noproblem imwe. Mamu kupa Osondaha mu pomukandi, Oritjatano varwe, the next Friday mo divorce. Mwami, owo uri, katjo. Katjo. Ovi, mamu ndji i kutja pa tja vi mbo. Mena rokutja vi, Ovaherero ve nomwano mbu ve hupa wo, omwano mbwOvaherero tji ve hupa nao, ombilifa yao. Omuvetiriro woviṋa vyao. Ve nomwano mbu okukurama nao, tjiva noho pe ya ve va zondondo, omurumendu ma kupu ngwi ma here onyama. Funny enough, okumwa uriri. Eṋe ovandu mbe tamba. Okutja oviṋa mbi tji mavi tjitwa kOvaherero, kavi tjitwa kutja vi, wa randa otjitongwa, mo tatumisiwa i omayo wondjo, mu kakare pamwe nomukaendu oure. Nokuzuvasana nao otjiṋa otjinahepero. Tjarwe, indji mamu andave, mba kutja mbi tje vi, ya? Okutja, me vanga okutja vi, tjimuna omurumendu ngwa so kutja mwa rarisa, kutja orukupo ru rare. Tjazumba ndino mwe kukara, heisira kutuka, mwa kara na ye nousemba, nouseka.